Čư̆ čiăng Dega drei, ară hĭn kâo mâo klei čiăng blŭ anăn mrâo ti mrâo anei, snăn čư̆ čiăng drei mâo klei kăp mđing hlăm video anei, snăn. Kâo čiăng anei kâo yăl dliê kơ anak mnuih drei, mdê bi djuê, mdê bi ana, mdê bi dliê, mdê bi kmrơ̆ng, mdê bi čư̆, mdê bi anôk ñu pia pĭn êa êa djuh, snăn. Yap čiăng blŭ snăn luk kŭt đŭn ta hlâo dih. Anak čư̆ čiăng Dega drei, tăm dliê tlô, êa ra bi êmông. Arlek êmông, êdu mta êmông. Ñu mâo lu snăk. Snăn klei dĭ blŭ ñu lĕ êmông, êrăng, êmông msĕ si, yang jhat msĕ si êmông gu ur ktang, dar duah hlei pô ñu dưi ƀơ̆ng. Snăn, năm tum ra. 1 Pêtrôs, kdrêč 5, lăn 8 anăn. Snăn. Snăn si ngă klei êmông. Klei dĭ blŭ ñu bi hmô kơ êmông. Ƀăt Yuăn pia ƀăt kơ ya mta ƀuh bi dleh điêt prŏng, klei êmông. Ya ñu dưi ngă, ñu ngă, ñu mâo dưi ngă, ñu ngă. Snăn. Snăn ñu mâo lu mta klei êmông, msĕ si čar dôk ñu pia čar, jŭ pui Phi Châu. Ñu mâo klei êmông sư tử, lăn. Sa čar Ấn Độ, ñu mâo nô ñu pia con hổ, snăn. Leh anăn čar anak čư̆ čiăng drei ăt mâo lu klei êmông ñu pia nô hổ anăn. Pia êmông dŭl. Êmông anôk ñu pia anôk sư tử anei ñu pia lă, ñu mâo đei ôh, đa čar arăng ta kăn mâo, đa čar arăng mâo, tuah sa êmông anăn. Snăn. Snăn ya, êmông ară pia. Drei jing mnuih. Leh anăn êmông ñu pă. Ñu ƀăt kơ mnơ̆ng dôk ñu ƀuh knap ñu, ñu mă. Mă. Ñu mâo anôk đa thâo lŏ huĭ dơ̆ng, ară pia ai tiê ñu anăn. Ñu ƀuh mnuih ha, êmô ha, kbao ha, dăt ñu pă, ñu mă yơh. Snăn. Ară hĭn ñu mâo tŭ, ară hĭn arăng dưi mâo mă. Dôk blŭm ñu êmông, arăng dưi blŭm mâo ñu. Êmông anăn, dah krơ̆ng, krơ̆ng pô ñu, êngao anăn ăt ñu mă mơh. Tăm năng ih mthâo mđŭm, mthâo mčăt ñu, ăt ñu mă mơh. Pô ñu bi blŭm êmông mơh. Snăn. Snăn kơ leh kơ čư̆ čiăng phung găp djuê drei, anak čư̆ čiăng drei. Mnuih drei, msĕ si êmông yơh. Mnuih drei, êmông. Anei, klei blŭ leh, ya, êmông gu. Snăn êmông. Čiăng lač êmông ñu pia, ăm či si phung Yuăn anei. Drei hŏng Yuăn ñu mdê bi găp djuê mdê pul. Anei. Drei mâo dưi mjĕ mčŭk ti ñu. Dŭm plư lah drei, drei lĕ bŭt ti ñu. Ƀiădah lah drei ăt čiăng mjĕ mčŭk ti ñu. Klei ñu plư. Drei mŭt hŏng mnêč ñu, anăn mnêč ñu yang jhat. Ñu plư drei. Nuk đŭn ta dah hlâo dih, ti ñu plư. Čăk črăk siam srăng, klei ñu lia, ñu čiăng nao dôk ala čar drei, ñu čiăng plah sua mă, yăm tam dơ̆ng drei. Klei dui pŏk hlăm ñu mâo ñu hrei mâo, ăt đei dih mâo. Tơ̆ng mơ̆ng Kon Tum Phan Thiết, mơ̆ng ti pom bruh kơ nô. Lăn kơ brơ̆ng, lĕ ôh, lĕ ôh. Drei pô pŏk hlăm dih. Leh anăn lu hdră êlan ñu, ñu klei mplư, leh drei ktrâo drei lŏ, dĭ leh bi mdjiê dăng đei drei. Ară hĭn, phung Yuăn, ăt msĕ si Yuăn, mơ̆ng klĭm msĕ si êmông yơh. Êmông. Ñu mâo lui kơ drei ôh. Ñu mâo lui kơ drei sa mta ôh. Snăn msĕ si ñu mplư drei. Êmông ñu anăn lu hdră êlan ñu mplư drei, ñu čiăng bi lĕ drei. Leh ñu dui, ñu mplư drei, ñu mă drei. Ñu mă leh. Anei, nao, ñu srăng ƀâo. Anei drei tam ruai ôh. Dliê tlô, drei hiu, drei răng. Răng bi êmông. Leh anăn drei ƀuh, si ñu drei čô čač gơ̆. Čô čač gơ̆. Brah mnuih ăt ñu khăp, ăt khăp mơ̆ng kơ êm mơ̆ng. Mnuih ta jih čăm mnuih ta khăp yơh, dah ta răng. Dăng ară hĭn dăng Dega drei, ăt ta răng mơ̆n. Mơ̆ng Dega drei, ñu ƀơ̆ng, ăt dôk arăng, arăng yua ñu, arăng mblei ñu, arăng pia ngă kơ hnăk. Lăn arăng dưm mnơ̆ng leh, arăng dưm mnơ̆ng ti thâo, arăng dưm mnơ̆ng. Drei nao ta mă ta krăp ñu ta. Ƀơ̆ng anăn drei čiăng mă, anăn drei čiăng yang jhat, msĕ êmông gu ur ktang, dar duah hlei pô ñu dưi ƀơ̆ng. Snăn, ñu mâo lui kơ drei ôh. Ih ƀuh ară anei hĭn. Mâo klei truh. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 anei, ñu mâo klei truh kơ Dega drei. Mơ̆ng đưm đă hlâo dih, phung anak Êđê drei, jum, ñu hriê mdih ñu kơ. Ñu dưi djă hriê braih hă, ñu dưi djă hriê đao, pơtâo hă, ñu dưi djă hriê kyâo hă, mâo mâo. Ƀiădah ñu dôk pơ anei ƀiădah leh hăp čăp tăp kơ drei, blư̆ hriê, blư̆ hriê, blư̆ arăng, blư̆ drei, atŭk năn krŭ sĕ hă. Gao hĭn kơ dŏ hdăp mơh. Gao hĭn kơ êlâo mơh. Yơh, msĕ si ênoh mnuih kăn dih. Anôk ƀơ̆ng huă drei kăn dih. Yơh, arăng juă leh drei. Ƀơ̆ng lŏ drei jăk, klei jăk snăk. Jum năn lĕ drei ñu, ñu nao pơ sang huă êsei drei, ƀơ̆ng djam drei. Ară hĭn ñu nao leh. Ƀuôn sang ñu, ñu čăm biêng drei. Msĕ si biêng mnơ̆ng, mnơ̆ng msĕ dah hlô, msĕ mnơ̆ng. Msĕ čơ ƀơ̆ng čơ huă, mtăp ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Anăn pia êmông. Ih dah drei. Nao tơ ñu, dah anăn drei, ih, jum ñu. Dah drei tĕč đuĕ, mơ̆ng êlâo. Mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Jih jang anak jih jang Dega drei sa ai ta klăk kăk. Mâo. Anăn ară hĭn kơ mâo lu ƀă thŏng pơ čar Amêrika dih. Atŭk čem jum anăn mơh. Jăk leh ñu leh. Mâo dih kơ khăp kơ anak Êđê dih leh. Snăn kơ hlăm anei anak jih jang Dega drei. Dơ̆ng mơ̆ng Bahnar, leh truh kơ Jrai, leh truh kơ Êđê, leh Mnông. Năm, kơ Yuăn pia năm, Yuăn 54 anăn. Yuăn năm 54 ñu hriê anăn. Leh anăn tập kết hlăm Yuăn Bắc anăn, anăn thŭn 65, 68 anăn. Tui hluê group leh yơh. Jăk leh ñu leh. Mâo mâo dih anei ôh. Leh anăn lăn ngê dlem ah, ih mă lăn ih, čar ih, ih kiăng ih. Ti leh ƀuh anei, ayŏng adei drei. Phung knhâo, phung anak, ñu mă, ñu plư lĕ jih. Kơ anei ñu, mâo mơh ñu. Dôk mă. Mâo mâo dôk. Leh ñu tui nao rei, ñu ai gai wĭt ñu ai. Mă jih lăn. Ngă pưk, ngă sang. Mơ̆ djŏ găl lăn tuăk, ih nao lăn hma. Ih dih ih dih. Leh ñu brei phung nao. Giao thông, tuăk, tuăk tiăp. Drei leh thâo ploh ploh dih, tơdah čiăng hma taih kơ pui. Đa čiăng djŭp, đa čiăng tŭ anei tŭ dih. Tiŏ mă mơh, thu mơh, ñu êmuh djăp mta. Anei drei mâo djăp mơh. Yuăn pia ƀu thâm quyền ôh. Đa hră dih. Thơ̆ng mơh hŏ. Đa ñu lŏp dih. Đa dih amâo mâo ƀĭng sô. Đa dih amâo mâo, đa amâo mâo prê. Đa dih tuah dŭm mâo tuah anăn yơh. Ƀiădah drei amâo mâo dôk, kƀah êlâo mĭn drei. Snăn, anăn yơh, arăng brei drei đăo Aê Diê, leh brei arăng, yang jhat msĕ si mkŭ. Ñu duah bi hĕk ƀơ̆ng drei. Anăn ñu hĕk ƀơ̆ng drei. Ƀiădah drei ngă, drei jum ñu. Drei ruêh ñu. Ƀrư̆ ƀrư̆ ñu prŏng ñu mơ̆ng anăn. Ñu prŏng leh, ñu leh ba tian ñu dah anăn ñu kơ. Ñu čiăng mâo dlei dôk, ñu čiăng mâo kơ prŏng dôk. Kơ blŭ snăn, ih thâo săng. Čiăng tŭk lăn drei. Ñu čiăng sua mă lăn ngă ya ngeh drei. Lăn čăk čăm. Snăn yơh, msĕ si phung Yuăn anei, anăn, ñu mâo mâo sam tak, brei ih weh weh. Wăt jih čiăng khua pô mtô, pô mtô. Hlăm čar čăp ngư, ñu mâo lui kơ ih. Phung anak jih jang drei hŏ. Jih jang. Jrai, Êđê, Bahnar. Leh anăn leh jih jang găp djuê drei. Ih thâo mơ̆? Mei mâo mă hră, ñu čih hră ñu jih jang. Phung drei, ñu leh ñu čih. Čuă lăm hĭ. Mâo leh anăn Êđê Dega kơ ƀuh anăn. Ih thâo mơ̆? Ya. Drei mâo. Ñu čih. Bi jŏk klei blŭ anei, yơh mrâo anei, dơ̆ng mơ̆ng dŏ ênuk đưm dih ñu blŭ snăn mơh. Anak êkei bi mdjiê, anak mniê rông, ih ƀuh yơh. Diñu mâo blŭ anăn. Ară anei hĭn anăn ñu lač čiăng ñu čih dê. Dega ƀuôn ôh hlăm đa čar găp lu anăn. Ñu blŭ snăn. Klei ñu blŭ ñu ngă mtam. Ñu leh mâo leh nhân đạo, ñu leh mâo leh nhân quyền anăn diñu. Anăn tơdah phung anăn jing phung Satan. Phung yang jhat. Drei jing phung đăo brei răng biă. Brei drei duah mnêč, duah êlan, brei. Drei čăm blŏk dih. Ƀiădah drei mâo sa čô khua drei prŏng. Mâo Khua Yang Aê Diê prŏng ñu. Khua Yang drei, Aê Diê Yêhôwa, ñu dưi ngă jih jang mnơ̆ng. Ih thâo mơ̆ ñu phŭn dô, mtao Pharaôn. Ih dŭm gưl. Arăng bi Aê Diê bi êdah leh, lăn ya Aê Diê. Yua ih ƀuh ih. Ba, amâo mâo tŭ ôh, arăng tuč. Arăng tuč Aê Diê mkra ta lăn, di kbiă leh. Djiê hĕ, mnă khua ñu leh anăn. Aê Diê bi mdjiê ya tuč, thâo mơh. Hlăm êa ksĭ hrah. Ih dŭm ih tuh ih ƀuh djiê mơh anăn. Mâo leh biă kơ hăng mtao Pharaôn. Nah. Snăn mơh si phung Yuăn klin anei, brei tơ bŏ klei knang Aê Diê, đăo Aê Diê. Čĭt. Ti đăm duah mplư, đăm duah ngă mă anăn. Đăm nao klei bi kah mbha anăn djuê ôh. Đăm bi kah mbha ñu lĕ, kâo đăo klei anei, kâo đăo klei ya phai anei, kâo dê. Đa kâo Dega, đa kâo đăng Krist, đa kâo klei mrâo mrang jăk kơ dê. Đa mơ̆ kâo ôh anak čư̆ mơ̆ dê. Mâo dưi. Drei bi kah mbha anăn, anăn jing bruă Satan mơh anăn. Tơdah drei đăo Aê Diê, thâo bi khăp, thâo bi pap, thâo bi mguôp. Snăn. Klei anăn, klei ñu pia sang Aê Diê anăn, ñu pia anăn klei ñu bi kdrel, klei kiă kriê, arăng bi anăn gơ̆. Ƀiădah drei, dah drei đăo Aê Diê, sa ƀaptem. Sa Yêsu Krist, sa klei bi mtlaih. Sa Yang Mngăt Jăk, mâo mơh. Ƀuh phung, kâo hiu jih jang kâo hiu hlăm anăn ya các giáo phái, Yuăn pia các giáo phái là các hội thánh và chi hội. Bất cứ giáo hội nào là mâo klei bi mguôp, mâo klei thông công lẫn nhau. Snăn. Leh anăn kơ wĭt. Leh anăn, gơ̆ nao sang Aê Diê gơ̆, drei sang Aê Diê drei. Drei sang Aê Diê thep mnao, si sang Aê Diê thep bi dôk. Thep hăng, thep mnuih drei nao pơ, nao pul drei kiă kriê mă mtô mă, drei đăm mă mtô, hăng tuh hăng pô, sa anôk hlăm sang bi ƀĭn hăng mâo. Drei sang Aê Diê drei, dŭm tuh čô, pă mtô. Snăn. Anăn yơh klei anăn, kơ êmông, kơ bi êmô. Mnuih drei yơh. Phung Yuăn klin mơ̆ng Hà Nội dih. Ngă kơ drei. Leh anăn, ñu mâo thâo kral anak čư̆ čiăng Dega dih. Arăng, ñu čiăng ƀơ̆ng drei, čiăng hiêk drei, hriê hĭn ñu êpa tian ñu. Ñu êpa hă, ñu dơ̆ng, ñu dơ̆ng jih leh. Anăn kâo ôč mơi bi mdĭl čăk Aê Diê, rŭ kŭk bi čiăng phung drei, lŏ kăp mŭt, ding video anei, anăn kâo bi mlăn, drei kơ čăp ƀuôn dơ̆ng.